तिसरा ती बरचका रअदन, तिसरा ती बरचका रअदन, 12 पड़हा देवान हूँ रअदन। नामे? रामदेव उराँव। और एंग्है पद्दा नू बरोर पाहें इन्ना, लेकिन सद्दी मंजा कर से लेख ले बरचका है। ओने गड़ा तर बरू रहचर, लेकिन भी एकासे मा बरचर, नाम बाचन अक्कुन नेला निम बरा। नेला निम बरा, गाड़ी बुक में खतम नेला निम बरा। तो हम बाचन आरिन, और एन ग्राम प्रधान, एन भी भगदान। और महतो में परंपरा महतो बच्चे में। खतियान महतो रई, एका साल लागे महतो है, एका साल के कोटी साल। एका सीधा जो मले। तो नीन अक्कुन महतो और ग्राम प्रधान हूँ? हाँ, महतो गए ने ग्राम प्रधान गए। ठीक, बहुत बहुत अच्छा। नीन सही लाइन नू रअदय। हाँ, पहले ती। तो अक्कुन भी एन राजन अक्कुन मला, इतरा एन पगलम के था। लेकिन भी आखिर पद्दा नू लड़ता ने, अक्कुन भी एम्है गाँव जूर बहुत साल काम ते रिजर्व नू, अब बदिन केरा तले, घेरा लावा के इस्तेम लड़का तो एन डीपो से, गार्डन से लड़ता ने। अरे बाचकन, ये लाठी लौरी, जनाना मर्दाना हम लाठी लौरी, अगर इजावर नहीं उठकर तैयारी, पूरा बात करना रई। और अन्ने और आ कत्था मानो और आ कत्था मानो और अक्कुन भी नायगर पुजरा रई, अक्कुन भी एंगा महतो ना एंगा हकनो हमारा अक्कुन। कोई या एम्है लड़ाई टकराई मान मा मनी, लेकिन जिम्मेदार तनी थाने मा लड़ता बेदना, लेकिन आरी कत्था ने मा चाहता है। तो है, इतने बात राम साथ में। हाँ, है, पद्दा बाबा। हाँ? दुग्गु, दुग्गु। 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 हाँ, ठीक। दीवान पद्दा। हाँ, दीवान पद्दा ना, दुग्गु दीवान पद्दा। ले, बहुत बहुत धन्यवाद। निंग्है अच्छा विचार बरचा, निंग्है बात बरचा। और नीन अक्कुन पुरखर गही डहरे नू माने अडिग रअदय। आगे और निमा अपन बातन तेंगना रई कि नम्है पद्दा पहटा एकासे रई, अक्कुन एन्देर मनो, नाम एकासे सरियो, नाम एकासे जुट मनो, ले। इरी पद्दा नू जो पड़हा ही नम्है बैठकी रई ना, तो आयो बाबा भाई बहिन जो, होरमारिन जय धर्म बअदन। तो एंग्है नामे हिके सुखदेव उराँव। पद्दा हिके कल्हे पाठ, 12 पड़हा। तो एंग्है बअना रई कि खुटबारी में बैसकी नंजका चिचकम, कल्हे पाठ नू। होरमत कओत बाचकम की, फिर भी ने हूँ मा बरचा। ग्राम प्रधानस बैसकी नंजका चिचकम अखड़ा नू, फिर नेला होरमत कओत फिर भी बरता। तो अद ने हूँ मा बरचर, अक्कु इन्ना बरनर का नेला बरनर, एन ला बरचकन, एकलेम बरचकन। और एन एन्दरा हूँ मल चुंडरका रअदन। एंगन हमर तामी में ग्राम प्रधान तब तामी में एन्दरा धर्म हुरमी चुंडरन, लेकिन एन एन्दरा हूँ मल चुंडरकन। फिर भी बर बैसकी गुस्सा नड़सकन। तो एंगा और एन्दरा बओन दे, नेला अरसोर लेकिन इतने बाकी जय धर्म। हेलो, हेलो, रह, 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 रह। अक्कुन निंग्है पद्दा नू ग्राम प्रधान ने रई? दुखिया उराँवस। आस नायग खूँटा ता हिके का महतो खूँटा ता? आस महतो खूँटा ता। दुखिया? हाँ, दुखिया उराँव। एंदो उल्लेख रअस? अब पहले रास आस बीरी पूजा रास, उकर बाद नू आस डेथ मंजस, खने 2-3 बरिस ती दुखियास रअस। 2-3 बछर ती? हाँ, आस डेथ मंजस उकर बाद नू। माने डेथ आस ने केच्चा, आस एवंदा उत्ते के रहचस? आस 2006 ती रहचस। अच्छा। हाँ। बस, बस। ले, बहुत बहुत धन्यवाद। मंच की देते निंगा। जय धर्म। एंग्है नामे गोविंदा उराँव और 12 पड़हा अंतर्गत बदला। एम्है पद्दा नू जो प्रधान रअदस, आस पहान भी हिकदस और प्रधान भी हिकदस। और जो प्रधान रहचस, आस गही तम्बस, आस अक्कुन इस दुनिया ती चल बसरस, तो तंगदस आस गही काज बालन प्रधानिन आस अक्कुन जिम्मेवारी होआ लक्करदस। और एम्है गुसन अक्कुन एम फॉर्मेट नी नया नया जो नामे जो फॉर्मेट नी जो तुड़रकी रई, आ हिसाब ती एमा गे जानकारी मल्ला। और अदिन एम निमन ती एमा हा बेद्दम का अदी गही प्रक्रिया जो फॉर्मेट नी जो जमा मंजकी रई, अदी गही प्रक्रिया एका रूपरेखा ती मनो हुई का एकासे ननो मन नन्ना पड़ारओ, अदिन एम बल्ला लगदम अक्कुन। तो फॉर्मेट नी अक्कुन एम महतो बाहर ही जो प्रधान गही एम अक्कुन विचार विमर्श एम बदला नी मौजा नी नना लक्करदम। तो एम्है गुसन ई पइत नी कभी कभी मेना गे बरई का कि प्रधान बनबा होले पहान भी करे हुई। एन्ने लेखे मेना गे बरई। और इदिन एम विस्तार ती बल्ला लक्कदम, हालांकि फॉर्मेट नी एम चिचकर अदम नामे गुट्ठी, लेकिन एम्है अक्कु गुट्ठी सत्यापन गुट्ठी सही ती मल मंजकी रई। और एम जिला तरा भी बरचकर अचकम, तो अउला भी सही ती एम्है फॉर्मेट गुट्ठी सही ती जमा गुट्ठी मा मंजा जिला नी। और असन मेनतारा कि अब चुनाव गही प्रक्रिया गाँव नी ही मनो, नीम गलत तरीका गही नीम चुनाव फॉर्मेट नी नीम नामे दरसादर दरा ओन्दरदर हुई। औंगे ना एम पद्दा नी खुद कालम, एम्है सरकारी आलर कालर और पद्दा नी एन्ने लेखे चुनाव ननर, एन्ने लेखे थोड़ा थोड़ा एमा गे जानकारी बरचकी रई। और एन थोड़ा सा एंग्है जो कि अक्कुन एंग्है जो एम प्रधान के रूप नी नया निर्वाचित नना गे एम सर समिति ती तैयार नंजकरदम। आस भी एम्है मझी नी उपस्थित रअदस, आस भी तंग्है विचारन तेंगोस। जीतू राम। होरमारिन जय धर्म। तो अक्कुन गेवंदा बबस बाम लियस। तो आ हिसाब ती एम्है महिले, एम्है पहानस दिम प्रधान हिकदस, तो आस बादस कि अगर प्रधान हमके नहीं बनाबा तो हम बदला माई के लगवाए देबो, सदान मन कुसकाए देबो। गोटे होन में बादस की धमकादस उठी। तो ने धमके? हन्ने पहानस। पहानस? हाँ, एकर नाम है? राजू मुंडा। अच्छा, ठीक। तो एमा गन्ना कोना इल्ला नाना मा बेद्दस उठी। एम्है बातन मा मेनदन। और इय्या ती एंग्है नामे महतो नू बरचा तो आस ती, आस गही बहुत चुड़ी। तो इन्नम रई। तो एंग्है बातन मुंजा लगदन। होरमारिन जय धर्म। लाय दो बात में। लाय आगे और लेकिन भैया, पहले अपन नामे तेंगना रई। सिमड़ा पद्दा ता सदी उराँव पुजार हिकदम। सिमड़ा पद्दा। सिमड़ा, सिमड़ा। सिमड़ा। हाँ। तो एन ओन्टा कत्था इया बेद्दालदन कि होरमा भाई बंधुर, छोटे कोहा भाई बहिनारिन, होरमर निंग्है तरले के जय धर्म नन्दन, सौंसे जय धर्म। तो एंगा बअना रई कि एंगा पद्दा नू हर बिफे मीटिंग इदन, बहुत सुंदर से मीटिंग अक्कुन मना हेलरकी रई। कुछ उल्ला गा रहचा, लेकिन इज्जु धीरे धीरे, धीरे धीरे सिम पद्दा नू होरमारिन सलटाचकन, तो बहुत सुंदर से अक्कुन मीटिंग हर बिफे इदन। तो होरमर पच्चो पचगिर ख़द्द ख़र्रा होरमर बढ़िया से ओक्कनर। तो अक्कुन धीरे धीरे समझाए हेलरकादन, तो आलर सलटरालनर कि कुछ उल्ला गा मा समझरालियर, कत्थन मा इयालियर, लेकिन अक्कुन धीरे धीरे, धीरे धीरे बढ़िया से होरमा भाई बहिनार या ख़द्द ख़र्रा या बेटा या पुतो होरमर नुक्ता कि एम समझालदन, तेम्हा कत्थन मेनालनर और समझरालनर। और ठीक है, कुन कि इन्ना हूँ एम इसन बरचकम, तेम बाचकम कि ओन्टा दू झन भइयोर रअनर, आरिन मगर एम पोल्लोम भी बरआ, आर एम्है बरना ही कोई चांस मल्ला, सेले नीम अगर रओर तो ओक्ताके बाचकम के मारिन बाचकम की बरचकादम। सेले आर बाचर के ठीक रई, अगर मा कालोम होले ओक्तोम, ता नेला बरना ही प्लान नीकन रई, लेकिन अब एरा बरओर होले गा मा ओक्तोर और मा बरओर होले ओक्तोर। सेले एम नैगा उतर बुझुरस बरचकादम। तो एन दन तेम्हा पद्दा नू ओन्टा जमीन गही वास्ते बहुत लफड़ा रई, भाई गुतिया नू आर मंजर केरर दू झनर और आर मंजर केरर आठ झन, और ओन्टस आठ झन, दू झन नू ओन्टस विकलांग मंजस केरस, से लस ना पावर रस, तो अक्कुन केस चलरआ हेलरकी रई, लेकिन नेखा जे मा चिअनर आर ही नामे दिम आगे रई, और आर ही नामे खाली तंगज्जो बगर मेरी नामे रई, और मा चिअनर आर ही एकदम पूरा सीरियल नामे रई। इदी ही कोनो उपाय निमन ती भाई गुट्ठी एन मेना चाहोन और बेद्दा चाहोन, तो आर ही कागज पत्तर तक हुरमिन एन लेले बरचकादन कि निमन एदा ओंगदन कि नेखा नामे रई, नेखा मल्ला। आर गही सेले नेतनेम बआ कि एंग्है कत्थन अंतन ननोदन। निंग्है पद्दा नू अक्कुन ग्राम प्रधान ने रई? अनि महतो सरस। महतो सरस? हाँ। एन्देर नामे? चुमनू राम। अच्छा, चुमनू सरस। हाँ।